Je Gourango Rudropal, Amra Bangali ni je president Gourango Rudropal, bo ni bo case rwjak kha, suo moto case nakha police, borok je thangnai salkia swkang ora Agartala o je sampradayik uskani mulok je kok samani Agartala saboni 30 tarik August Uren Chomoni o Amra Bangali political party ni kaisa je jakmani, kaisa andolon khlaimani jagao je Agartalar malik khe Amra Bangali hinwi je samani, tai Tripurar malik khe Amra Bangali hinwi samani, ano twi 30 tarik je Uren Chomoni o Amra Bangali je soba wngmani, a soba o no Bangali neta wngkha Gourango Rudropal tai kubunni tai borok bo kok narwkha. Gourango Rudropal kok narwk phuru Agartala kar, Amra Bangalir, ar kar hinwi je khlaimani, a kok samani no Facebook o a video rok aphuru nuk lai kha hwnkhe no Poschim Agartala thana bo Gourango Rudropal ni mungwi Bharatiya Nyay Sanhita ni 196A tai 352 aro case rwjak kha, 352 tai abai baksa no 353. Obo wngkha khe dopha bai dopha no bulai rwna naimani uskani, mane tamba chukili hai swkma hai kok wngo, aboni bagwi nai o dara twi 196A, Bharatiya Nyay Sanhita, BNS A 352 tai 353 5 dara o case nakha Tripura ni Poschim thana ni police, hwnkhe o aro no o case no, bini case number khe 104 2025. Hwnkhe case yachaknai, hwnkha khe case rwnai hwnkha khe Dipankar Debnath, mane tabuk o je case no twinai naikolnani hwnkha khe Inspector, Sub Inspector Govindolal Sinha. Na, i abono twi no, oborok case wngkha suo moto case. Oborokno kintu teibo no twi case rwna nangmani, bororok chini borok bisi protibad khaiya phano, je bubagra jodi a Delhi o thangwi nai o kok saya hwnkhe, Agartala malik ang hwnwi jodi saya hwnkha hwnkhe, oro tabuk Gorang Rudropal case da kwlai khamung belai khe sondeho nango. Bubagra Delhi o thangwi kok samani yagulono je Gorang Rudropal case swijakmani kok tabuk kasai phaio. Tai kaisa kok wngkha miya horo prai 10-11ta hairogo, hori 10-11ta hairogo Chorilam, 19 Chorilam constituency ni Chorilam Tipra Motha Block Committee ni President Buddho, Gautam Buddho Debbarma bo bini Facebook live phainai kok satini o Bisramganj o je bazar tong tongmani aro ni document bebak no chini Tiprasa khoroksa ni mungwi se, bo jodi court kalai khe hwnkha khe aro je wanjwi rok tong tong hwnmani bebak illegal, bor joto no kharwi sima thangbai ni hwnwi o kok samani no no sentiment wngjak lai nai, social media rogo, potrika rogo rwlai bai mani, rwlai bai mani yagulo o je Gautam Buddhoni mungwi bahaino case naharo, abo bo miya horono. Belai uanama singcha kok wngkha Gautam Buddho Debbarma bo bini video sarokmani ulo Shonibarni horni 11ta 12ta ono Poschim Thanani Sub Inspector Dipankar Debnath suo moto case nao. Police rok tumungno kunu chaya nugwi tongkha hwnkhe, kunu bulaima nugwi tongkha hwnkhe, borok ni bisingo borok case no bui thangwi case rwna nangya. Ei am hai jat case o bono nahaka wngkha case na yachak kha Bisramganj ni Koraimura o tongnai Gautam Buddho ni mungwi, bono bahaino Bharatiya Nyay Sanhita BNS ni 196A, 352, 353 5 dara o case nakha. Obo same Gorang Rudropal bai baksano bono bo obhijog khlaijak kha. Bo bahaino danga srisi khai naio, borok bai borokno nasilai rwna naio, dopha bai dophano bulai toklai ni bwkha klangwi thango, abo hai ni case rwjak kha. Hwnkhe tabuk main kok wngkha borok kok salaimani se obo hwnkhe case. Kintu police latha twiwi Bangali bahini hinwi samani abono twi case kunu rwjak ya kho. Abo aini bisingo tong kwrwi, abo tabuk naina bisoi. Tai kunu political party eba kebo bektigoto babe o Amra Bangali no case riya khuni bagwi a case masa ya kho, kintu police rok se nijini isa twi wngkha Tipra bai wanjwi no bolai rwna naio. Amo hai bongni o kok narwkma rok hwnwi borokno suo motu case narwkmani. Hwnkhe tabuk je tabuk Gautam Buddha miya kok samani o hwnkha hwnkhe bo obo bo saka 200 jon latha twi bui ongkhor phano chwng 500 jon no norwi mano, 1980 salni Tiprasa ya tabuk chwng. Bisramganj o je tabuk illegal tong tongmani borok no chwng norna khe no rohormano hwnwi samani abo belai khe kok chaliya hwnwi case namani kok. Obo tabuk belai uanama siksa kok wngkha je Amra Bangali aswk Agartala o chirikhogwi kok samani, kintu chini borok bisingo kebo phano case rwnai kwrwi. Bongni bisingo phano case rwnai kwrwi, police se suo motu case nasio, karon boro Amra Bangali no case rwi ba Gourang Rudrapal no case rwya karwi Buddha no simi case rwkha hwnkhe teibo nini ani wnglai thanai o chapo case ma yachakmani kok. Obo hai tong halogo Tripura hasteni tong halok belai khe serious kaisa condition, je kunu time je ta kunu wngmano amo hai kaisa halok achai thangkha. Obo hai kok phirok lai khe ako te teibo social media o to sanai to kwbangma tongo, bubagra no bo kutuk nai tongo, wngya khe ba je wanjwi rok no bo kutuk nai tongo, abo hai je halok obo kintu kok bai sa khe no borok yak chalogo, yak chalok khe no kok lai o, kok lai khe bwthar lai o, abo hai kaisa sitra halok achai mano. Aboni police rok dati dati borok bo yapri ma romkha, omo hai tong halok no nasigwi. Ani yapha o je borokni kok rok no sanani bagwi ang khub Chorilamni president, Tipra Mothani block president Buddha Debbarma kok sanai mani bini phone rok sui simo mamangma bagwi ang nono kok khwnai maliya. Phiyaba borok o case no rwgwi no Gourang Rudrapal bo khna ma phaiye Pochim thana o, hwnkhe Gautam Buddha bo haino ma phainai thana o ringjakkha. Abo haino ani yapha o bo kok toma, Sombar o tini se thana o hajir wngnani kok samani, wngkha khe je investigation officer tabuk bwswk jora update ang norokno khna phano chesta khlainai Buddha Debbarma bai kok salaimani bisingtwi. Phaikhe khabor tate bukhuk chwng Bubagrani kok saono, Maharaja Kirit Bikram Bahadur Debbarma, Maharaja Kirit Bikram Auditorium tini kaisa phiyogwi rijakkha, oro Killani Goria hataio, oro hwnkha Atharobula ta, Atharobulani Goria hataio kaisa auditorium. Goria Academy ta, Goria Academy hataio wngkha Maharaja Kirit Bikram Auditorium no holongthai phiyogwi rikha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, logio tongkha CEM Purno Chandra Jamatia, tai tongkha Jamatia Hoda okrano khobwi Goria Academy ni principal tai kwbangma staff rok bo haino aro o kok narwgwi kha Bubagra khwnai naigradi aro bo thansa tongnani kokno no sawi khwnarwkha lukurokno. कि मैं जय किशोर का घर में जाकर उनसे मिलूं। लेकिन देखो, बाबा गरिया है ना, जय किशोर खुद आए। मैं दिल से जय किशोर आपको बोलना चाहता हूं, not from politics, as Tiprasa, I love you and I tell you, हम लोग एक साथ होके अपना जाति को, अपना जगह को, अपना देश को उठाएगा। पॉलिटिक्स को छोड़ के, एज तिप्रासा बन के, जॉय, मेरे दिल में आपके लिए सिर्फ प्यार और सम्मान है, सबके लिए है। और ऐसा ही तिप्रासा राजा को होना चाहिए। तिप्रासा राजा को अपने लोगों को प्यार करना चाहिए, पॉलिटिक्स के बारे में बाद में बात करना चाहिए। और अगर दिल में अपने आप को मैं राजा बोलता हूं, तो मुझे आपको प्यार करना चाहिए, और मैं करूंगा, क्योंकि समय आ गया है कि तिप्रासा को एक बनना पड़ेगा। कुछ नहीं मिलने वाला है नारा देके, सब कुछ मिलेगा, क्योंकि जाति को बनाया बाबा गरिया ने, पार्टी को बनाया आदमी ने। मैं बाबा गरिया का बात सुन के, भगवान के बात सुन के काम करूं, या उसको काम करूं जिसको इंसान ने बनाया? एज बुबागरा, गणतंत्रता में राजा नहीं है, मैंने सुना है, मैं स्वीकार करता हूं, नहीं है, लेकिन आज भी कोई नहीं बोल सकता है कि मैं कंचन प्रभा देवी का ग्रैंडसन हूं। महाराजा वीर विक्रम का पोता हूं, कोई डिनाई नहीं कर सकता। और मैं जानता हूं कि Instrument of Accession merger मेरे बाप के नाम में कंचन प्रभा देवी ने साइन किया था। मेरा दादी ने, कंचन प्रभा देवी ने साइन किया था Instrument of Accession। गौरव दास पाल का दादी ने Instrument of Accession को साइन नहीं किया था। मेरा दादी ने किया था, तो हम जानते हैं। और मैं जानता हूं कि एवरी तिप्रासा के दिल में ये बात है। और अब आपका प्रद्योत बुबागरा आपके लिए लास्ट दम तक फाइट करेगा। और मैं जानता हूं कि आप लोग मेरे साथ हैं। मैं जानता हूं, आपके आंख में देखकर, I can see it in your eyes, कि आप मेरे साथ हैं। आपके आंख से मैं देखकर मालूम कर सकता हूं कि आपका राजा झूठ नहीं बोल रहा है। और ये हिम्मत मुझे आपसे मिला है, आपसे मिला है, आपसे मिला है। और आपका विश्वास को मैं तोड़ नहीं सकता, आपका संग बिट्रे नहीं कर सकता। I will not betray you. Hemendra Rawat ji, as CEO TTADC, you have done some wonderful work. We want the state to grow. We want education to flourish. इससे पहले सी के जमातिया जी थे, आप हैं। एडीसी का लक्ष्य है कि अगले 10 साल के अंदर त्रिपुरा से आईएएस ऑफिसर निकले, आईपीएस ऑफिसर निकले, कोर्ट में जज बने, चीफ सेक्रेटरी बने, डीजीपी बने, क्योंकि हमारा लक्ष्य है कि अब हमारा ऑफिसर Kabangni takhwtai bukhuksong, obo hwnkhe bubagra ni kok bo, je education ni kok no muitu narwkya tabuk je Maharaja Kirit Bikram Bahadur Debbarma ni mungwi bahai ni scholarship je borok TPSC, UPSC tai IAS bo namo borok apply khlai mano hwnwi kaisa link bo rwkha. Bubagra Kirit Debbarma bono rang rwi chini Tiprasa rokno officer swnamnani target twi amno bo kok sakha pandao. Tei bo bini Facebook o bo rwkha, abo jotono apply khaina bagwi je muchungnairok, je ukti gwnangrok. Hasteni assembly Bidhan Sabha o 19 tarik September ni simi phil 13 Tripura Bidhan Sabha ni eight, phil char odibeshon chengjaknai. Abono twi tini Bidhan Sabha ni yakchu Speaker Ram Prasad Pal ni twiphang bai, Speaker Biswabandhu Sen sori hamyama bagwi yakchu Speaker Ram Prasad Pal ni twijmung bai Bidhan Sabha ni Business Advisory Committee ni kaisa meeting wngkha. Meeting o manjakha Montri Ratan Lal Nath, Beraikhiri Montri Sushanta Chowdhury, Bolong Montri Animesh Debbarma, sisa pangjak Kalyani Rai akosongrok. Odibeshon no twi Montri Ratan Lal Nath sakha, bwskangni 19 tarik September haste Bidhan Sabha odibeshon achuknai, nokha salnaini bagwi nai 23 tarik September, 19 bai 23, soiko, hinkhe 23 tarik September, hinkhe o sambotai ni jorao odibeshon bisi kolok bo khai manliya, jora kolok manliya, Bidhan Sabha ni charta bill tubujaknai, Sukrobar no odibeshon ni puila ni salo bill pes khlaijaknai, aboni ulo odibeshon o o bill no twi alochona wngnai, montri sakha haste o Pradhan Montri bo haino phainai, sorkar ni panda o, aboni bagwi 22 September odibeshon narwkjak liya. Harikhe puila Ratan Lal Nath montri ni je advisor, je borokni committee o kok chapma kok samani khna gra di, aboni yagulo Pradhan Montri phaimani kok khna lai. প্লেস হয়েছে। ডেপুটি স্পিকার চেয়ারম্যানশিপে সব মেম্বার উপস্থিত ছিলেন, বিজেপি দলের যারা প্রতিনিধি তারা উপস্থিত ছিলেন, তিপ্রা মথা দলের যে প্রতিনিধি উনি উপস্থিত ছিলেন, কংগ্রেসের প্রতিনিধি উপস্থিত ছিলেন, সিপিএম দলের প্রতিনিধি উপস্থিত ছিলেন। যদিও জিতেন বাবু অপোজিশন লিডার কোনো জরুরি কাজে বোধহয় বাইরে আছে, সেজন্য উনি আসতে পারেনি। ওনার পরিবর্তে একজনকে পাঠিয়েছে, অথরাইজ করে পাঠিয়েছে। যদিও অথরাইজেশন সিস্টেম নেই, কিন্তু ডেমোক্রেসির স্বার্থে আমরা এটা গ্রহণ করি। আমরা সবাই মিলে বিধানসভা আলোচনা করতে চাই। তো আজকে আলোচনা হয়েছে, অধিবেশন বসবে 19 শুরু হবে এবং 23 তারিখ শেষ হবে। কেন 23 তারিখ শেষ হবে? 19 আর 22-এই প্রোগ্রাম। এর মধ্যে প্রধানমন্ত্রী আসছে ত্রিপুরাতে, প্রায় কনফার্ম। কোনো অগত্য কারণ যদি থাকে, অন্য কোনো কারণ, I don't know, কিন্তু প্রধানমন্ত্রী আসছেন সরকারি অনুষ্ঠানে। যেহেতু উনি আসছেন, 22 তারিখ আমরা হাউসটা রাখছি না, আমরা বিএসসিতে আলোচনা করেছি। 22 তারিখের যে বিজনেসগুলি আছে, 22 তারিখের যে বিজনেস আছে, সেই বিজনেসগুলি 23 তারিখ হয়ে যাবে। স্বরাষ্ট্র দপ্তর টপ্তর যা যা আছে, সবগুলি 23-এ হবে। অর্থাৎ 22-এর যা শিডিউল যা আছে, যদিও বিধানসভা বসছে না, কিন্তু 22-এর শিডিউলটা আমরা 23-এ শিফট করে নিচ্ছি আমাদের বিএসির মতামত নিয়ে। সেটা BAC report place হবে অ্যাসেম্বলিতে। এবং যেহেতু দুদিনের বিধানসভা অধিবেশন, এর কারণও রয়েছে। কারণ সামনেই দুর্গাপূজা, এটা আমাদের রাজ্যের সবচেয়ে বড় উৎসব। সকল জাতি ধর্মের মানুষ এই উৎসবে, মানে, যুক্ত থাকে। সেই জন্য আমরা লম্বা করতে পারছি না। নেক্সট অধিবেশন যখন হবে, এটা যেন ম্যানেজ হয়, সেগুলি আমরা চিন্তা ভাবনা করে আলোচনা করেছি। এছাড়া তবুও চার চারটা বিল আসবে এবং যেগুলি সোমবারে, শুক্রবারে প্লেস হবে এবং নেক্সট ডে যেটা হাউস হবে, সেদিন আলোচনা হবে। যেমন Tripura State Goods and Service Tax, যেটা আমরা জিএসটি বলি, এটা একটা অ্যামেন্ডমেন্ট আছে, সেটা হবে। একটা নতুন ত্রিপুরা জনবিশ্বাস Amendment Provisions Bill, এটা এখানে প্লেস হবে। আরেকটা হলো The Factories Bill 2025, এটা amendment bill, second amendment bill, এটাও আসবে। আরেকটা হবে Tripura Shops and Establishment Seventh Amendment Bill। এই চারটা বিল প্লেস হবে মানডেতে, আর শুক্রবারে। আর শুক্রবারে এছাড়াও রয়েছে private members resolution। ব্যালটিংয়ে তিনজন টিকেছে, এর মধ্যে একজন হলো দীপক মজুমদার, মাননীয় সদস্য, উনি একটা প্রাইভেট মেম্বার্স রেজুলেশন আনবেন। আরেকটা আনবেন রামপদ জমাতিয়া, উনিও ব্যালটিংয়ে টিকেছেন, উনি একটা বেসরকারি প্রস্তাব আনবেন। আরেকজন আছে আমাদের সিপিএম দলের প্রতিনিধি, উনিও একটা পেয়েছে, ওনারটাও আসবে। এই তিনটে আলোচনা হবে শুক্রবারে, প্রথম দিন। প্রথম দিনে কোশ্চেন থাকবে এবং যা বিল আসবে সব প্লেস হবে এবং যদি কিছু লেইং থাকে সেগুলিও হবে। Gai khapangni takhuk tei bukhuk song, obo wngkhe odibesonni kok, odibesonno charta bill tubujaknai. Montri Okra Doctor Manik Saha tini saka, bwskangni 22 tarik September dipor 3ta jorao Prasad scheme ni bisingtwi swnamjagwi tongmani Udaipurni Tripura Sundori mwtai nok. Abono phiyogwi rwano Montri Bokhorok Narendra Modi, aro phiyogwi rwmani jorao no mwtaino bahaino bo khulumnai, aboni yagulo khe Tripura ni phatar kwthang painai, aro ono kotor lukuthum panda bo, panda tong phano, borok phai phano bo bason rwlang glak. Tini Agartala ni program o bono kaisa panda o kokno thumnai rok ni sumungo o kok no saka Montri Okra Doctor Manik Saha, kai je tabuk Udaipur o koti koti rang swbai jagwi tongo, obo kintu Biplab Kumar Deb aroni chairman wngphru rang phaimani, bobo tongmani kha khlaio, khwnai di Montri Okra ni khubo. এখন পর্যন্ত যা ঠিকঠাক আছে, আমাদের শ্রদ্ধেয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি এখানে আসছেন 22 তারিখ, এবং এখন পর্যন্ত যা খবর আছে, উনি খুব সম্ভব 3টের সময় এখানে আসবেন এবং আসার পর সোজা মারবাড়িতে যাবেন। সেখানে যে আমাদের যে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরের যে নতুনভাবে আমরা নতুন রূপে সাজিয়েছি, তো সেটাকে উনি ইনোগ্রেশন করবেন, করে পুজো দিয়ে আবার ফিরে যাবেন। আর কোনো, মানে, যেখানে ভাষণ দেওয়ার বিষয়, সেগুলো থাকবে না, সেখানে কোনো অন্য আর কোনো প্রোগ্রাম থাকবে না, কোনো, শুধু এখানে আসবেন, এসে ইনোগ্রেট করে পুজো। Khapangni takhuk tei bukhuk song, hai khwna kwran norok. Doctor Manik Saha ya, chwng man ya, chwng chuk ya hinwi hin phano, chini kintu kisa kisa talent aro o kintu bui kubunni ganani bosongrok khe phano pati ya, chugui ya wngwi tongo, chini borok kintu swkang da. Jemon, chini Kokborok kokno chwng sak baithangno banok laio, rwchap laio, kahamno rwchap wngo. Kintu ganani, je tabuk Bangla rokno phan sana thangkhe Tripurani rok serokom kaham khe banogwi top wngwi se mansukya. Aro chini borok le kahamno mano. Kwchwng swkakjak khnaya da? Nini rwchapmungo Surabhi Debbarma Indian Idol wngkha khe, abo thwng tongma kok diba? Kubuni dophani borok khe mane, aswk talent kwbang, rang kwbang tongma, ulobo manya bwlwi. Hwnkhe abo kaisa bolaijaknai kok. Abo hai kheno thwngmung, thwngmungo bo chini borok kwbangma gold medal manjak, a kwchak. Hwnkhe tabuk toke rogo bo, buini dophani aswk kotor kotor sinima swnamya phano chini borok tabuk twrwk twrwk budget kahamni 5 lakh 6 lakh rok rang swbai toke rok khaijak tongmani nukjago. Tini ama hai kheno toke kaisa phunukmani, Sajlang Saisung Sak, Sajlang Saisung Sak hwnwi kaisa sinima tokeno puila phunukjakkha tini Muktodara hall nogo, Muktodara auditorium hall nogo. Hwnkhe Sajlang Saisung Sakni producer hwnkha khe Bhim Debbarma, hwnkhe director hwnkhe Stephen Debbarma, hwnkhe abono tini wngkha oro samung rok, akorok banoknai ba music, music hwnkhe to Milton Debbarma, tai direction o Sorod Reang Sorong bo yak tongo. Tini Muktodara o abono phiyogwi rwna thang tini o MLA Ranjit Debbarma song thang manjagwi kha. Naidi aboni kisa mangpili tongo chini yaphao, o twi rogo bo baniya khlai chini borok rok pressure tornani loknani, proud to tongo, kintu chini borokni sohojogita sano borok kisa naijak nangthung, naimani pore borokni kisa kisa earning khe se o nayok nairok, hero nairok kaisa pesa twi tong manta. Ang norok salsa sana hin tongo, chwng jekunu samungo expert wngnani hwnkha khe lukurokno chubachu nango, chubachu mane direct rang maya, nwng naidi, nai je rang mani abo borokni, abo hai ta. Nai nairadi o mangpili tini phiyokmani kisasa moment rok. Jotono party abo jai di, please. Jotono party muchungma rok ya pakhora di jotono. Tripod SC ayok lokthum bini Prodip eba kabini jati muchungwi bo hor jalai jalai sugwi tongma hai. Hor samungni title bo hor jalai jalai. Belai no chapjak. Belai khe hambai sir no. Sajlang Saisung Sak sojak hairok rang bai tongo, borok film swnam paimani yang yang thangwi. Hinkhe o toke Sajlang Saisung Sak hinkhe khe, buma bupha songni support manya hinkhe bwsarok borok khaiya wngo. Hinkhe khairogo bwkhao tongo kwbangma wngnani phiyaba wngwi maya wngo. Abogwi buma bupha kwrwi hinkha khe to ondokar ni hinjago, phiya bo kwrwi phano baksa thangnani chaito khe borok thangwi mano, hamwi mano, omo hai kaisa meaning gwnang toke. Gai abwino, bwsa, buma bupha kwrwi khe bwsa jemon borok khaya, bwsa wngnai rok bo buma buphano jodi jai khe kok khnaya hwnkha khe bo borok khaya. Abo hai kaisa kaham meaning gwnang o toke. Phai khe khabang tate bukhuk chong oboni yagulo rajniti ni tei kisa news tongkho, ang thingo to administration ni kok sakha, tabuk society ni kok sakha, tabuk hwnkha khe political party ni bisingo tini songchajakkha Mandai o kusu uram uram sal brum brum BJP ni pandangwi tongo, saimia bwskangni salo BJP da, vote pai thangno Mandai o kusu, jemon ekdige agi MDC Chittaranjan tongmani bini jagao khali, aro development wngya wngwi tongkha, bini development fund bo swbai manya, aro naikolnai bo kwrwi, jonoprotinidhi kwrwini bagwi, TTAADC ni constituency Mandai Pulinpur, a constituency o MLA wngwi thangkha, aroni MDC Chittaranjan Debbarma tabuk oro development samung wngya wngwi tongkha, kwbangma lukurok berajak, aro bo haino tabuk MLA Swapna Debbarma MLA tongmani yagulo bo baksa baksa, bono yakarwi chajakya wngwi kiphil phai tongma khe. Tini ama kheno Mandai BJP mondol ni jugalni mung bai kaisa panda o bo haino joining, kubuni panda, kubuni bodol yakarwi rogo, juda kuk khai, CPIM tai Tipra Mothano yakarwi nai tini BJP ni banner o phailaikha. Manjakha state GS Bipin Debbarma, tongkha mondol kasku Abhijit Debbarma tai Premananda Debbarmano khobwi juda juda adongrok nai chini tinini thumwi tubujak mangpili bo kisa phunukdi lukurokni, bwswk bangkha borok tai kok samani kok. BJP Mandai mondolni jugalimung bai BJP ni sakao kok hamya silchawi samano sejawi bazar soba songchalaikha BJP party. Pandao manjakha haste tangphang Doctor Bipin Debbarma, Mondol Kasko Abhijit Debbarma, tai Tori Debbarma, Ajit Debbarma no khobwi Upendra Debbarma songrok. Pandani bisingtwi Bharatiya Janata Party ni bagwi kok hamya samano twi sejalaikha kok naraknairok. সমাজের জন্য কোনো কাজ করেনি, যে সিপিএম তারা কোনো সময় উন্নয়নকে বিশ্বাস করেনি। সিপিএম একটাই বিশ্বাস করতেন, তা হলো আন্দোলন। সে আন্দোলন কি? এখানে যদি এই পাড়ার মধ্যে কোনো গর্ভবতী মহিলা, সিপিএম একটা কাজে বিশ্বাস করেন, সেটা হচ্ছে আন্দোলন। আপনার পাড়ার মধ্যে যদি কোনো গর্ভবতী মহিলা পুত্রের জায়গা যদি মেয়ে জন্মায়, তারপরেও আপনার বাড়িতে গিয়ে আন্দোলন করবে। আপনি কেন পুত্র জন্ম দিল না, কেন মেয়ে জন্ম দিল, তাও আন্দোলন করবে সিপিএম। এই হচ্ছে তাদের কালচার। ভাইয়ে ভাইয়ে ঝগড়া হবে, তারপরেও তারা গিয়ে আন্দোলন করবে, তারপরেও তারা দাবি নিয়ে আন্দোলন করবে। ভাইয়ে ভাইয়ে ঝগড়ার মধ্যে, পরিবারের ঝগড়ার মধ্যেও তারা আন্দোলন করে। এই হচ্ছে সিপিএমের কালচার। তো কাজেই যারা আপনারা এসেছেন, আপনারা শুধু একটা কথাই মনে রাখবেন, সিপিএম ইদানিং মানুষকে, এই ত্রিপুরা রাজ্যকে অশান্ত ত্রিপুরা রাজ্য বানানোর জন্য তারা বিভিন্ন চক্রান্ত, কোথাও জনজাতিদের কাজ নেই, খাদ্য নেই, এরকম নামে, কোথাও এডিসির মধ্যে ডেভেলপমেন্ট হচ্ছে না, কোথাও ট্রাইবেল বাঙালির নামে মানুষকে বিভ্রান্ত করার জন্য, এই রাজ্যের মধ্যে আবার 80 সনের দাঙ্গাকে পুনরাবৃত্তি করার জন্য এই সিপিএম তারা প্রত্যেক দিন চেষ্টা করে যাচ্ছেন। তার জন্য বিশেষ করে আমার মায়েরা যখনই সিপিএমের কোনো লিডারকে দেখবেন, আপনারা প্রশ্ন করবেন, রাস্তা দাঁড়িয়ে আপনারা প্রশ্ন করবেন তাদেরকে, আপনাদের আমলে কি হয়েছেন, এই গ্রামের জন্য, এই বাজারের জন্য, এই বিধানসভার জন্য কি কাজ করেছেন, আপনারা প্রশ্ন করবেন। সেটা আপনাদের অধিকার, আপনাদের অধিকার সেটা। আর এখন বলছেন আমরা জনজাতি দরদি। কোথায় ছিলেন আপনারা? ওরা জনজাতিদের যে 125th Amendment Bill, তৎকালীন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার যখন দিল্লি থেকে নরেন্দ্র মোদীজি এই বিলকে ত্রিপুরা রাজ্যে 2017-তে পাঠানো হয়, তখন BJP GS Bipin Debbarma kok siljaka CPIM rok borokno urumrok phrangnai tongo, Tiprasa rok satokjak hinwi rogo sanai tongo, rang kwrwi chamung mase hinwi rogo sai tongo, abo hai hinwi bujogano norok abono khunju ta kandi hinwi. Horikhe tabuk Congress ni kok kisa khnalaiano. Bharatiya Sarva Bharatiya Mahila Congress ni 41 tomo songchamani sal, phil 41 songchajakma salno rwgwi Congress Bhavan bwskango bana tisaka mohila rok, bwrwi rokno phan kwbang rwnani naharmungtwi bo kaisa program panda songchaka. Bodolni bana tisaka Tripura Pradesh Mohila Congress ni Sabhanetri Sorbani Ghosh Chakraborty, bini yagulo thwijak agini montri bokhorok Indira Gandhi ni mangpli o khum boklaikha joto adongrok. Sorbani Ghosh Chakraborty saka je Sarvabhartiya Mohila Congress ni naharmung wngkha desh ni joto bwrwi rokno rang hoda thwngrwng tei rwngni bwkhaktwi kwrak khai tisanani. Tinini o salo swmai bo tanglaikha borok kaisa tei kami amchai o auli o joto amchai no bwrwi rokni samo tongnani bagwi, janja borom tei nai o thangni bagwi nai koktwi salaikha. Naijadi Congress rokni mangpli, tini borokni 41 mane phil 41 songchamani sal palaimani mangpli. মহিলা কংগ্রেসের 41তম প্রতিষ্ঠা দিবস। এই দিনে অর্থাৎ 15ই সেপ্টেম্বর 1984 সালে প্রথম মহিলা কংগ্রেস স্থাপনা হয়। সে তখন মহিলা কংগ্রেসের সর্বভারতীয় প্রথম সভানেত্রী ছিলেন আবিদা বেগম আহমেদ। তো আজকের দিনটি আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ মহিলা কংগ্রেসের কাছে অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ দিন। আমাদের প্রয়াত প্রধানমন্ত্রী তথা আয়রন লেডি ইন্দিরা গান্ধীজি আমাদের এই মহিলা কংগ্রেস প্রতিষ্ঠা করেছিলেন। উনি বুঝতে পেরেছিলেন সেই সময় যে মহিলাদের সামাজিক, রাজনৈতিক অধিকার পেতে হবে এবং তাদেরকে লড়াইয়ের ময়দানে আনতে হবে এবং সমস্ত যেসব অত্যাচার, শোষণ মহিলাদের উপর হচ্ছে, সেটার বিরুদ্ধে জোরদার আওয়াজ তুলতে হবে এবং লড়াই জারি করতে হবে। আজকে আমাদের ভারতবর্ষে এমন একটি দল ক্ষমতায় আছে, যারা মহিলাদের জন্য তো অনেক কিছুর আয়োজন করেছেন, বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও স্লোগান দিচ্ছেন, অথচ আমাদের নারীদের নিরাপত্তা এই দেশে আজকে, মানে, চোখে পড়ার মতো। যেভাবে একের পর এক মহিলাদের উপর অত্যাচার এবং ধর্ষণ শানিত হচ্ছে, সেটা আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যেও সেম ডাবল ইঞ্জিনের সরকার প্রতিষ্ঠিত আছেন, অথচ মহিলাদের সুরক্ষার ব্যাপারে ওনারা কোনো কিছু উপায় বের করতে পারছেন না আজ অবধি। পরপর দেখেছেন, আমরা শুধু রাজনৈতিক অধিকারের জন্যই না, সামাজিকভাবেও মহিলা কংগ্রেস সবসময় মহিলাদের পাশে থেকে এবং তাদের সামাজিক ন্যায় অধিকার দেওয়ার জন্য লড়াই করে যাচ্ছে দীর্ঘদিন ধরে। তেমনি আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ মহিলা কংগ্রেসও সেই মহিলাদের অধিকার, রাজনৈতিক অধিকার, সামাজিক অধিকার এবং ন্যায়ের অধিকার প্রতিষ্ঠা করার জন্য আপনারা দেখেছেন যে আমরা বিগত জানুয়ারি মাসে 2025-এ আমরা রাজ্যভিত্তিক কনভেনশন করেছিলাম। তো সেখানেও আমরা মহিলাদের নয় দফা দাবি সহ সমস্ত কিছু তুলে ধরেছিলাম। কিন্তু আমাদের Khapani tangtwi buchung jorani kok pandao update teksa mano. Manipur ni yak thanti Hamkrai Naikhung ni saktharmung bai obo nogor ni Puthiba Devta Mondir o 14 din ni State Handloom Expo no phiyogwi rwkha tini Mayor Deepak Majumdar. Haste ni thanglai sutok je kami amchai rogo bank ni sepsap rwna bagwi nai, phan boxing ka rang montri Pranajit Singha Roy tini Agartala ni Ganaraj Chowmuhani o Union Bank of India ni branch o phiyogwi rwui o kok saka kami amchai o teibo bank ni sepsap tlangna bagwi. Nesha mukto abhijan khlaina bagwi tini Sipaijala jela ni Sonamura bwkhakste Jatrapur thana ni police tei TSR kwthalai nai 2 lokho ni kwbang sidi chara tanlaikha. Engineer Day rwgwi tini PWD Sonamura ni bwkhak twibo Sonamura Health Center o bemar kwlaijak rokno kwtwi charwikha. Unakoti jela ni Koilasohor RGM haspatal tei Kumarghat Mohkuma haspatal o kaisa khe operation theatre swnam tisanani bagwi jugalimung nahakha Health Department. Montri okra Doctor Manik Saha sakha, hasteni chwrairok thwngmungo teibo hamkrai manwi tongkha, national tei international beramo bumung manthung nasingmani haste hapang samung tangwi tongo. Abno karibo haino Nobar Tibrani koktwmao sajakka bwskang 24 ghonta o Pochim Tripura, Khowai Tripura, Sipaijola Tripura, Gumoti tei Dokhin jela o kwbangkha watwi wawi mano hwnwi hojak rwkha. Ulo watwi ba naikhung. Chwng pherang montri Ratan Lal Nath saka Pradhan Montri Narendra Modi Atmanirbhar Bharat swnamna bagwi je imang no mukthang khlaina bagwi engineer rok belai khe nangmani samung khlai tongo hwnwi tini Agartala ni Urja Bhavan o Tripura Power Transmission Limited ni sakhrung bai phil 58 Engineers Day palai o kok sakha bo. Abno karibo haino Kendro Sorkar ni je Prasad scheme ni bisingtwi je tangjak kumbo akriti, mane wngkha kasing hai khainai je tangjak Nath Mondir no chengrenai Montri bo hwnwi Modi 22 September. Bahai kheno Heritage Park gana o Park Water Resource State Engineer Office o 58tom Engineer Day palaijakha. Mukhyamantri Doctor Manik Saha saka desh ba kuno rajyo hamkrai khlaina khe engineer rok ni belai kheno samung tongo hwnwi. Khabangni takdar bukhuk, chwng tini ni bagwi jorani kok pandao tei kwbang kok salia, khwna teisa kubuni koktwma tubui phaiyana hwnwi kok kwcharwi tini orno basa siwano, jotono hambai. Koktwma thumnai rokni tabuk election gana rwrwk chwng teibo kesebrwk kesebrwk wngwi phai tongo, norok lukurokni chubachu nango, tai abo hai je kesep jora rogo lukurok koktwma thumnai rokni samo basa nangthung, je jagao koktwma thumnai rok bujago tokjago chwng abono condemn khlaio, khwnamani o khebo kwrwng kwrwng jagao abo hai rok patimung pati tongo, chwng abono belai khe sejao, abo hai bwswng tangthung, norok logi rwdi, norokni kokno sorkarno sanai, sorkarni kokno norokno sanai se. Jotono hambai.